Jesu Christa mina ngailut umtah, sopi u le nao, nu le pa, pi le pu te ho, Pastor George Khongsai keiman tuni nikho a, i gamsung u le lhangsung uva, pate hon, Pathen toh i kikah uva, i kinai theina diuva, thudih le lamdih a, Pathen na i toh theina diuvin, topic khat kahin sei, kahin tahlang nom in, hichu, i bonchauva i na ngai diuvin kahin tem in ahi. Hitobang phat pha in pi amasan, Pa Pathen thangvahna kahin pe in ahi. Tuni nikho a keiman kasei doh nom chu, kei le ka insung miten vang, Pakai kin jeng bou kabol diu tin, i pu Joshua'n, Joshua bung 24, chang 15 na ana sei in ahi. Tuni chan a hin vannoiya Christian te ho jousen, mipa te camp, amun mun a hin i bol uvin. Ahinla mipa te hon tuni chan a ipi bol a, i pu Joshua kampau a kei le ka insung miten vang, Pakai kin jeng bou kabol diu ahi ati banga, asei doh thei lou ham, tia ahile hin. Tuni hin, pate ho i kikhel na diu, insunga i kikhel na diu, lentah um in ahi. Apha pen chu tuni a pate hon, koi kin pen bol dinga na kilhen diu ham. Joshua chun tunin mipa te ho chu akilhen diuvin, kicheh tah in thupeh ana nei in, aman ipi ana sei em. Tunin kilhen jeng un, luipi gal a na pu ho, na pa ho na hou uva, Pathen lim semthu, Amor mite Pathen lim semthu ho joh na hou diu ham. Tunin kilhen jeng uvin, kei le ka insung miten vang, Pakai kin jeng bou kabol diu ahi, ati in ahi. Hichea kon a hin tuni a i gelkhoh diu a, i hetchen diu chu, anoiya thupeh point khat le ni kahin pe nom in ahi. Akhatna, Joshua'n ipi jeh a hiche kampau hi hangsan tah a asei doh thei ham, tia ahile, amasan Joshua'n a insung ahetchen in ahi. Anina, a inneipi ahetchen in ahi. A inneipi chu Pakai natong nom numei ahi ti chu ahetchen in ahi. A inneipi hetchen louvin, hiche thu hi asei thei lou ve ding ahi. Achate condition hethei lou chun, ama machama kei le ka insung miten vang, Pakai kin jeng bou kabol diu ahi ati thei lou ding ahi. Hijeh a tuni a mipa te atamjo hin, camp a i jauvin, retreat camp, ahilou le muntin muntin a hi i cheuvin. Ijat cha het lou kah chun, eima i pengthah uvin, kei le ka insung miten vang, Pakai kin jeng bou kabol diu ahi tia beijat i sei tah uvem. Ahinla, hiche na seipa chu i bol tun sang tho thei lou. Pahcha chomkhat pah lih lih a, akilolhah ahile, gop ji banga, i bol a, chomkhat mipa te ho hinkho hi, hiti ham, i ti ahile, amasa pen pen a, ajinu, Pathen natong nom numei hinam ti ahetchen lou jeh ahi. Anina achate ho, anu apa thusei ngai chate, chapang pha hinauvam ti hi akholtoh masat lou jeh, a insung akisemtoh masat lou jeh in aman hiche kampau asei vangin alhou thei pon ahi. Hijeh a tunin mipa te ho jousen, tuni a kipat a, kei le ka insung miten vang, Pakai kin jeng bou kabol diu ahi tia, ngampi la i sei nom ahile, amasa pen a, i jinu, i chate ho, i hetchen lou laisen, hiche kampau hi, jahda leu hen tin, Pakai min in ka tep nom joh uvin ahi. Mihem khat a i hung peng le, anina chun, atong ding mong mong a hung peng i hiuve, ti hi i kihetset kei uvin ahi. Mi thase mong mong i hi lou ngal lou le, koi kin ham khat chu kibol tei tei ahi. Tuni a na Pakaipa kin bol a na pan ding ham, Satan kin bol a na pan ding ham. Tuni nikho a Satan kin bol a na pan am, na Pakaipa kin bol a na na pan kha em, phat chesa sunga hi. Na Pakaipa lunglhaina a hinkho na, na mandoh kha ta em, ti hi tunin pate ho diin, pate ho kikholna i nei diuvin kan tep uvin ahi. Amor mite Pathen lim semthu ho na hou diu ham, tia Israel mipa te ho Joshua'n challenge abolna a chun, Israel pate ho chun Pakai dalhan gamdang Pathen kin bol hih ve ung kati. Atiuvin, Pathen in amelmate ho a kona ana huhhing u chu asumil pouvin ahi. Amahon jong kitepna khat ana nei uvin, hitin ana sei uvin ahi. Keihon jong Pakai kin jeng bou kabol uva, ama bou ka hou diu ahi bouve. Ijeh inem itile, ama mong mong hi keiho Pathen ahi, ana tiuvin ahi. Chang 17 a kipat, bung 24, chang 17 a kipat, 18 na a hin, Joshua'n amite ho chu ama ahetchen lheh jengin, ahou Pathen jong ana hetchen lheh in ahi. Ahivangin Joshua'n mipi jah a aseipeh kit in, Nangho Pakai kin bola alhacha napan thei lou hel diu ahi. Ijeh inem itile, Ama hi Pathen atheng ahi. Ahin mipiten ahin donbut kit uvin, ahipoi, keihon Pakai bou kahou diu ahi, ati kit un ahi. Joshua'n avel a dohchetna anei jouvin, chuti ahi mong mong ahile, tun nalah uva nakoi u gamdang mite Pathen lim semthu chu peidoh uvin lang, Pakai Israel Pathen lama nalungthim u pejing tauvin, ati tan ahi. Amahon akampau va ahipoi, chonsetna a thi dinga kaum lai tah uva eihuhhing pu Christa, ama chu sumil pouving kate, tia keihon jong Pakai kin jong kabol diu ati uva aphondoh vang uvin, aphondoh vang uvin, amahon a insung lang uva chun thil theng lou, Pathen milim semthu akikoina alai u chu Joshua'n kichen tah a ahet ahi. Hia chu, hiche chu nagapei mang uva, na insung u nakisuhtheng lou laiseuvin nangho Pathen kin bol in pang thei hih veu nati uve. Ijeh inem itile Pathen chu atheng ahi, atipeh na ahi. Hiche banga chu tunia pate hon jong insung nom isemdoh theina diu le Pathen lungdei lama hinkho imandoh theina diuva, amasapen a nangman Pathen intheng kahi ti nakihetdoh angaiyin ahi. Hia chu atheng lou ipi nanei em? Ahilou ahile, na natohna thilbol chu Pathen lungdei lama nabol hinam? Tunia naji nachate ho hoilang lampi ajoh ham ti, alampi jotnau jong hechen lou hela nangma namatho a hinkho naman a, phat chidang dungjui a hitahin, namo len, vai le, tuni chana hiche chondan pa chu ile mang lou laiseuvin, eiho Pathen kin bol in kipang thei ponte kati nom in ahi. Insunga mipa thulhutna khat kicheh tah a anei le, a insung mite adingin akalson uvin, kalson dan jong ahung kicheh in ahi. Mipan koipen kin abol ding ham ti hi akicheh angaiyin ahi. Ijeh inem itile insung mipi ho jouse chu mipa lamkaina akalson ding ahi. Pakai kin bola mipa lamkai teng le insung mite iti lhasam thei ding ham? Houbung tinin akum kumin mipate nikho khat bei cheh akimang jin ahi. Hiche nikho hi mipate jouse choiatna eipeh niu nikho ahin, hiche nikho jenga jong hin houin sunga mipa melmu lou mipa aum jin ahi. Hitobang hi akhoh lheh in ahi. Hitobang loupina ding nikho a imel u muphah aum lou lai ahile, iti nikho a chu Pakai kin bola ipan thei diu ham? Lainat um a um ahi. Hichun mipate hon tunia kipat a keima kalamkai lou ahile, ka insung mite ho hi damun meidil hung ngam diu ahitai. Tonsot na kah le hagelna mun hung diu ahi ti hi nageldoh a, naji nacha nangailut le tunin athah ven hung kithah pet in tin Pakai minin kahin temin ahi. Tua pat hin insung mite toh kimdel del a houin lamjot khom dingin Jesu Christa minin kahin tem uvin ahi. Joshua bangin eihon jong, kei le ka insung miten jong Pakai kin jeng bou kabol diu ahi, iti theina diuvin tuni in kiha bol hiute tin jong kahin tem nom uvin ahi. Hiche tuni nikho a Joshua'n athusei hi lamkai hina in sanpeh pou hiu tin, mipa hina asei ahi joi ti hi nanop tei diuvin kagingchan ahi. Eiho jong mipa hina ama thulhutna le kipehna hi ibol diuva kilom tah le, chule bol dinga kilom tah ahin, Pathen in mopohna eipeh u chu hiche ho hi ahi ti jong hi isumil lou diuvin jong kahin tem uvin ahi. Chule Bible scripture, Jeremiah bung 17 chang 7 a pat chang 8 na ana ve uvin lang, Hebrew bung 12 chang 1 a pat chang 2, bung 12 chang 14 na sunga jong chun mipate tilkhouna giltah akipeh na ahi. Hichun tuni nikho in pate hon achomlam pen a ilhagao hinkho, tahsa hinkho, Pathen toh ikitimat theina diuva, lungthah iken uva, limchom ithah put uva, Pakai anga ikile hei theina diuva, achomlam pen a tilkhouna kahin neina hichan chai katin, Jesu Christa mina sopi u le naote ho, tunia keiman moltah hijongleng, nangho masang le Pathen masang kaseikhel aum khah le Christa min nei ngaidam in tia avel a ngaidam kahin thum in tin, kaphat hichan in hin chai tang kate, kakipah e.